Like smoke in the blue thin sky, prayer flags fade in the highland wind. Color on rock where the roads all end. Snow on the monastery roof. ཡ་ཇུ་ལེ་ཨ་ཞང་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཨ་ཞང་ལེ། མཚན་ལ་ཅི་ཞུ་ཅན། ཚེ་རིང་། ཚེ་རིང་དོན་གྲུབ། ཨོ་ག་ས་ག་ས། ང་ཏང་ཁམས་པའི་མཚན་ལ། ཨ་པི་ཚོ། ཨ་པི་ཚོ། ལི་ཀི་རི་ཨ་པི་ཚོ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ང་ཏང་ཨི་ཅི་ཤོག་ད་ཨི་ཕྱག་ལས་ང་ཏང་མཛད་དེ་ནོག་པ། ད་ལོ་ཙམ་མི་རྒྱུད་ནས་མཛད་དེ་སྐྱོད་དེ་ན། ཨ་ཞང་རང་གོ་མ་རང་མཛད་དེ། ང་ཞའི་ཨ་བ་ཞིག་ཡིན། ཡ་བ་མཛད་དེ་ཀྱང་ང་ཏང་ཁོ་རང་ཅི་ཏང་ང་ཏང་ལི་ཀི་རི་ཡུལ་ལི་ན་ཡུ་མཛད་ཅེས་སི་ང་ཏང་རྒྱལ་རབས་ལོ་རྒྱུས་ན་འབྲེལ་ལེ་དེ་མཛད་ད་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ། རྫ་མའི་ང་ཏང་ཡི་ཚོགས་ཕྱག་ལས་མཛད་ད་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ལོ་རྒྱུས་ན་ཡོད་དེ་ནོག་ཨ་ལ། ཡིན་ནོག་ང་ཅི་མེ་མེ། ཁྱེད་ཚོ་ཡི་ག་ན་ཨ་བ་ཞིག་ཟེར་བ། ཨོ་མེ་མེ་ཡང་མཛད་ཀྱག་དེ་ནས་ཨ་བ་མཛད་དེ་ཉེ་རང་མཛད་དེ་ཨ་ལ། མི་ཐོག་གསུམ་དེ་ཉེ་རང་ག་སོང་ཟེར། ཡ་ག་ཟེར་ད་ཡི་ག་ང་རང་མང་པོ་མཛད་དོག་པ། ཅི་ཅི་མཛད་དེ་ནོག་མང་ཆེ་ཅི་ཅི་མཛད་རེད། སང་སྤོར་ཆོས་རྒྱལ་ལེ། ཏི་བི་མེ་ལང་ཆོས་རྒྱལ་ལེ། ནི་བུམ་པ་ཆོས་རྒྱལ་ལེ། བུམ་པ་མཛད་དེ་ནོག་ཡང་ཀོ་རེ་ཡང་ཆོས་རྒྱལ་ལེ། ཅི་ཡང་ཞིག་ལེ། ཕོ་ཏོ་ཆོས། ཕོ་ཏོ་ཆོས། ཨོ་ལེ། ཡ་ག་ས་ག་ས། ད་ང་ཏང་མི་འུ་ནི་མང་ཆེ་ཀ་བོ་རང་ཉེ་རུ། མང་ཆེ་ཡི་སང་སྤོར་རང་ན་ཁེ་ཏི་བི་མེ་ལང་ཁེ་ཏི་སང་སྤོར་ལོ་མ་ཁེ་ཏི་ཡ། སང་སྤོར་མ་རེ་ཁེ་ཏི། ཨོ་ག་ས། ཨི་ས་བོ་ང་ཏང་ན་ལི་ཀི་ནས་དེ་ནོ་ཨ་བ་སྒོ་ནས་རྫ་ས་རེ་ཁྱོང་ནོག་ཡིན་ན་ལི་ཀི་ལ་ ཡོད་དེ་ན་རེ། ཨི་ཕར་ཁ་ནས་ཀྱ་ཨི་ས་བིང་ནོག་བི་རོ་ཨ་ཏ་བི་ཅ་རི་གང་མ་རོག་ལེ་རྫ་ས། ཨོ། ཨ་ཅག་རི་ཁོ་རང་ཡོད་ཀྱག་རྫ་སའི་ས་ཧ་ལ། ཨོ། དེ་ནས་ཀ་ནས་ཁོ་རང་མ་ན་སྔན་མ་རི་རྒྱལ་དུས་ན་དེ་ན་རི་ཙོག་ནས་ཁྱོང་ཙོག་ང་ན་པ་ལ་ཁྱོང་ཙོག་པ་རྫ་ས་ཁོང་ཡང་ཕི་སོང་ལེ་པ་ཟ་ང་དེ་ཧ་ཏོག་ནེ་ལ་སོང་པ་ཕི་སོང་ལེ་ཕི་ནེ། ཁྱེད་ཅག་ར་སི་ཏུས་ཟེར་ཕེ་མེད་ལ་ཡ། ཡ། ཡིན་ན་སོག་པ་རི་སི་པ་ད་མི་ཟེར་ལོག་སོང་སྤེ་ཡ། དག་ས་དེ་ས་ཀྱད་པོ་དེ་རྫ་ས་བིང་ཀ་ནས་ས་ཀྱད་པོ་ཡུལ་པེ་ཡོད་དེ་ནོ་གྲོང་པ་ཞེ་ཐོབ་སོང་ཟེར་ནོག་གྲོང་པ་ཐོབ་གོར་མེན་ཡིན་ནོག་གོར་མེན་ཡིན་ནོག་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། གོར་མེན་ཡིན་ནོག་ད་དེ་ཀ་ནས་སུ་སོང་སེ་ཁྱོང་ན་འདྲི་ཙོག་ང་ཏང་ལ་ལི་ཀིར་པ་སུ་བཅོ་ནང་སུ་བཅོ་ཨི་ཙོག་སུ་བཅོ་ནང་སོང་སེ་ཁྱོང་ན་འདྲི་ཙོག་ས་ཀྱད་ཨོ་དེ་ཀ་ནས་ས་ཧ་ལ། ཨོ། ད་དག་ས་ལི་ཀི་རི་ན་ཨི་ཙོག་ཨི་ཕྱག་ལས་པོ་མུ་མཐུད་རི་མཛད་མཁན་ཙོག་པོ་གྲོང་པ་ཙམ་ཞིག་ཀྱག་གྲོང་པ་གསུམ་མིན་མེད་ཙོག་ཡུལ་ལི་ནང་ནས། བསྡོམས་ཡུལ་ལི་ན་ད་ང་ཏང་གྲོང་པ་ཙམ་ཞིག་དང་ཊོ་ཊལ་བཅུ་ཚོ་ཙམ་ཞིག་ཊོ་ཊལ་བཅུ་ཚོ་ཙམ་ཡོད་ང་ཏང་ལྔ། འདི་ཀ་ང་ཚེ་ཉིན་ན་བཅུ་ཚོ་ལྔ་རོ། ཡ། ཡང་ནོ་ན་གསུམ་མི་ཡོད་པ་རོ། བཅུ་ཚོ་ལྔའི་རྒྱུད་དེ་དེ་ནང་ནས་ད་ཡི་གྲོང་པ་བསྡོམས་ཙམ་ཞིག་ཀྱག་གྲོང་པ་དེ་ན་ ད་ཡི་ཏག་ཏག་རང་200་ཡ་སླེབས་ས་ཟེར་འདུག་ཨེ། ས་ཁོང་ཚོགས་ལས་སྔ་ལ་ཁྱེར་ནང་ཅིག་ག་ དེ་ཡང་ནི་ ནམ་ལ་གོ་མ་ཏོག་ཁོ་རང་60་ཟེར་རོ། ཨོ། ད་དེ་ཀ་ན་རྒྱ་ནང་ཐ་ལེ་དག་ས་དུ་དག་ས་རྒྱ་ནང་50་མ་200་ཡ་སླེབས་ས་འདུག་དེ་ཡང་ནི་གྲོང་པ་གསུམ་ཡིན་ཅོག་མ་མེད་ཀྱག་ཨོ། ཡ། ཁྱེད་ལ་ད་རུ་ཚེ་ངུན་ནི་ན་མང་པོ་ཅོ་ཀ་ནི་དུ་ལེ་ང་ཅིག་མེ་མེ་ངུན་ནི་ཤོད་དུ་ཡ། ལེ། བེ་ཟ་ན་ང་ཅག་ཕྲུ་གུ་ས་ན་ཁེ་ན་ད་ཅི་ག་ཚོ་བ་མེ་མེ་ཁེ་ན་པོར་པོ་སང་མ་དག་སང་ཡོད་དེ་ལེ། ཨོ། སོང་པ་སང་མང་ཆེ་ལི་ཀིར་པ་མོ་རྫ་མ་བཅོ་ལ་དེ་ཙ་ན་ང་ཅིག་མེ་མེ་ངུན་དེ་ཙ་ན་ཅང་ཏང་ཁེ་ན་ཁར་ན་ག་དུག་ཕིན་ཟེ་དུག་ལེ། དེ་ནི་ཙ་ན་ ཅོ་ཟུ་ཁུ་རི་ མེན་ཨ་ནི་ཀ་ས་ཕིན་ ཨ་ཀ་ས་སོང་སུ་ཅོ་ནི་ཨ་ཆ་ཨོ། དེ་ཀ་ཅ་ག་ཅི་ཅེ་དོ་ས་ཨ་བ་ན་ཉིས་ཀ་སོང་མིན་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཡ། ཨ་བ་ཁེ་རེ་ནང་དེ་ནི་བུང་པི་ཀ་ཀ་ལེ་ཁེ་ནང་ཡུལ་ལ་སྤེ་ཏང་ན་མར་ཁ་དུག་ན་མར་ཁེ་དེ་ནང་ང་ལྕགས་ནང་ཤིང་ཚང་མ་རྒྱ་ལ་ཡོད་ནོག་པ་ལེ། ཨང་། དེ་ནི་དེ་ཀ་བཅོས་པ་མེ་མེ། དེ་ནི་ཨ་བ་དེ་ཀ་སྐམ་ཤུགས་སེ་བཙོང་ང་ཁེ་དེ་ཨ་ཁར་ན་ཁེར་ཆ། དེ་ནི་ཨང་། ཨ་ཚོ་ཀར་ལ་ཁེར་ཆ་དེ་ན་ཙོགས་སེ་ཡོང་ཚིན་ཨང་། དེ་དུག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་དུག་ཡ་པན་ཅིག་ཁེ་ནང་ཏོ་ཏང་སུན་ཅིག་དེ་ཙ་ན་སི་མི་ངུ་ཡུག་ཀྱ་རེ་ཡ་ལེ། ཨང་། སོང་པ་སང་ཨང་དེ་སྤེ་ཏང་ན་ཧ་རུ་ཕོ་བྲང་ངུན་ལ་སོང་སེ་ཕོ་བྲང་དེ་ནང་ས་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ཡ་དུག་བཅོས་པིན་ཅེ་དུག་ང་ཅེ་ཡ་བ་ཤ་དུག་པ་ཁ་བ་དེ་ཙ་ན། ད་ཨི་ས་བོ་ཧ་ལ་ལེ། རྫ་ས་ཁོ་རང་ཟེར་ཅིན་ཡང་ཅིག་ཟེར་ཅིན་ཨི་ས་བོ་དག་ས་ཉེ་རང་ཡིན་ན་འཐག་སུ་བོར་དུག་པ། དུག་ཐལ་བ་ནོག་ཡ་ལེ། ཐལ་བ་ཡིན་ནོག་ཨོ་ལེ་ཡོད་ལ་སུ་ཆ་སུ། ད་དེ་ན་ཅི་ཏོང་ཅི་ཏོང་ཡང་ཅི་ཏོང་ཧྲེ་དགོས་ཟེར་ནོ་འདི་ན་ཁོ་རང་འགྲིག་ཟེར་ནོག་ཙག་སི། འདི་ན་འགྲིག་འགྲིག་ཟེར་ནོག་ཡིན་ནོག་ཅང་སི་འདི་ན་ཁ་ཏང་ཆུ་ཏང་ནོག་འདི་ཆུ་ཏང་ནོག་འདི་ཡ་འདི་རྒྱ་མིན་རྒྱ་ཆེ་ཁེ་འདི་ལ་སུ་ནོག་ཡ་ལེ། གོ་མ་ཡུ་རྫ་མ་བཅོ་ཙ་ན་ཡ། ཡུ་ལ་སྐོར་ནོག་ཡ་ལ་ཡུ་ཚང་མ་སྤོར་ཡིན་ནོག་པ་ཡ་ལ་ཡུ་ལ་སྤོར་ཟེར་ཟེར་ཡ་ལ། ཡ། མེན་ད་ཡུ་བཅོ་སྐྱག་པ། ཨི་འབྲོག་འབྲོག་པོ་ཁེ་རེ་ཨི་ས་ཅོ་ཟེར་ནོ་མ་ནོག་མ་ནོག་དེ་ནི་ཨི་ནང་རྫ་ས་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། རྫ་སའི་ནང་ང་བྱེ་མ་ཧྲེ་ནོག་ལེ། བྱེ་ས། ཡ་ཡ། རྫ་ས་ནང་བྱེ་ས་ཧྲེ་སེ་ན་ཀ་ལག་རོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨོ། ཀ་ལག་མ་ཁན་ཏེ་རུ་ཟེར་ཡ་ལེ། ཨོ། ཁན་ཏེ་རུ་ཟེར་ མི་ནི། ཨ་ཅག་ད་ཨི་བོ་གོ་མ་ས་ཁོ་རང་ཨ་རི་ཀ་ནེ་ཁྱོང་ཀ་ནེ་ས་བོ་ཨི་ནོག་ཨོ་ཨི་ནོག་ལེ། ཨོ་ཨི་ནོག་ཧ་ལ། ད་ཨི་ན་དེ་ནེ་ཡང་ཅི་ཏོང་བྱེ་མ་ཧྲེ་ཙོག་བྱེ་མ་ཧྲེ་ནོག་ལེ། ཙག་སི་རུང་སི་བྱེ་མ་ཧྲེ་ནོག་བྱེ་མ་ཧྲེ་ནོག་བྱེ་མ་ཧྲེས་པ་ཡང་ཅི་ཏོང་ཅང་ཧྲེ་མེ་ནོག་ཡང་ཅང་ཧྲེ་ནོག་དེ་ནེ་ཁ་ཏང་དེ་ནེ་ཆུ་ཏང་སེ་རུ་སེ་ནོག་ཨོ་ལེ་རུ་སེ། ཨོ། ད་དེ་ཀ་ནེ་ཆུ་ཏང་སེ་རུས་པ་དེ་གཉིས་པོའི་ཀ་ད་ཡུ་དོད་ཏེ་ནོག་པ། གཉིས་པོའི་ཀ་ཡུ་པོ་རི་ཀ་ཁྱོང་སེ་ནི་ཡུ་པོ་རི་ཀ་ཏང་ནོག་ཡ་ལེ། པོ་རི་ཟེར་ནོག་ཡ། པོ་རི་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཡུ་ལ་ཁེ་ནང་རྫ་མའི་ པོ་ད་ཁོ་རང་ཡུ་ཁོ་ནག་པ་ཅི་ཤོག་ང་ད་ཞི་ཙོག་པོ། ཤེབ་པིང་ཅེས་པོ་ཙོག་པ་ལེ། ཡུ་ཁེ་ནང་ལྷུལ་ཆ་སེ་པེ་ཡུ་སྐོར་རིན་ཅིག་ཡུ་ཁེ་ནང་ཁེམ་བུ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཁེམ་བུ་ནང་ཐོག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 ་ཏང་ཆ་ནོག་ཡུ་ཆེན་མོ་ཐུར་ལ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 ་ཆེན་ཅིག་ཁེ་ན་ཆེན་མོ་ཆ་ཆེན་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཡུ་སྟིང་ན་ཡི་ཀ་ན་ཡང་ཇུ་སྐམ་ཆ་ན་ཡུ་ལ་ཆི་ཁེ་ནང་ཆུ་ཡང་ཏང་སེ་ཁེ་ན་ཀ་པག་པེ་ནང་ཆུ་གོ་ཅུང་ཟེར་ཡ་ལེ། པག་པེ་ན་ཆུ་སྐུས་པ་ཡུ་ཡང་ལྷོན་པ་སོང་ པ་ས་ཡང་སྐམ་ཆ་ན་ཧ། སྐམ་ཆེན་ན་ཡུ་ཏང་སེ་ལྷ་རེ་ཙོག་ལྷ་རེ་ནོག་ལེ། ཨ་ཅག་ཡུ་ཅི་ཟེར་ཅེ་ཡུ་རམ་འཇུག་ཟེར་ཅེ་ཅི་ཟེར་ང་ཅི་འདྲོག་ཞུ་ཅེ་ཙོག་ཞིག་འདུག་ང་ཅི་རམ་འཇུག་ཟེར་ཅེ་ཅི་མོལ་ཅེ་ངེ་ཅི་ཡུ་ཆུ་སྐུ་ཟེར་ཅེ་ཡ་ག་ས་ག་ས། པག་པེ་བོར་འདུག་ཨོ། ད་ཨི་སྤེར་ན་ཡུ་ད་དུ་རུ་ཨི་ ཤམ་པི་ཟེར་ཅེ་ཡ། ཤམ་པི་ཨི་རས་པོ་ལ་ལེ། ཡ། པག་པ་ནོག་ཡ། ཡང་ལག་ཆ་ཅིག་ལག་ཆ་གསུམ་འདུག། ཨི་བོ་འདུག། ཨི་རས་པོ་འདུག། ཨི་ཤེ་ཁོ་འདུག། དག་ས་ཏེ་ཡང་ཅི་ཅིག་གོ་ས་ནོ་ཡུ་ཅོ་ལ་ལག་ཆ། འདི་འུ་ཤིང་ཟེར། ཨོ་ཧ་རེ། འདི་ཚང་མ་གོ་ས་ན། ཡ། ཡ། འདི་ཆ་ཆ་སྤོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཆ་ཆ་སྤོ་ལ་ཚང་མ་ཤིང་ཡིན་ནོག་ལེ། འདི་ཤག་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཡུ་ཤག་ཡིན་ནོག། ཨོ། འདི་ཚང་མ་ཤིང་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ། ད་ཅ་ལག་མང་པོ་གོས་འདུག། ཨོ། དེ་རེད། འདི་ཡང་བེང་པོ་ཆ་སྤོ་ནོག་ཡ་ ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། དེ་ནེ་ཡང་ཨ་ཀ་ནེ་ལེབ་ལེབ་ཅིག་འདུག་པ་ཤིང་ཆེན་མེག། འདུག་ལེ། ཨོ་ལེ། འདུག་ཁེམ་བུ་ཡིན་ནོག། འདུག་ཁེམ་བུ། ཨ་ཅག་ད་ཨི་ཙོག་པོ་ཨི་ཙེབ་ཙེབ་པོ་བེང་པོ་ཆེ་ཟིན་ཙོག། ཨོ་འདུག་བེང་པོ་ཆེ་ཟིན་ནོག་ལེ། ཡ། འདུག་ན་ཌི་ཟན་ཏང་ཆ་སྤོ་ནོག་ཡ་ལེ་གོ་ཅི། ཡ་ཌི་ཟན་ཏང་ཆ་ཧ་ལ་ལེ། ཨོ། ཡ་འདུག་ན་སབ་ཅོ་ཆ་སྤོ་ནོག་ཡ་ཕི་ནི་ཤིང་ཅོ་ཆ་སྤོ། ཡ། ཡིན་ཙོག་འདུག་ན་ཡང་ཨ་ཟུག་ཅི་ག་ཚང་མ་ལེ་ལུང་ཚང་མ་ཡར་ཆ་སྤོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨོ་ཡ་ལེ། འདུག་ན་ཕི་ནི་ཤིང་ཅོ་ཆ་སྤོ་ནོག་ལེ་ན་གུག་མ་ན་ཅོ་ན་ཕི་ལོ། ཡ་ ཕི་ནི་ཤིང་ཧ་ལེ། ཡ་འདུག་ག་ལེ་ན་ཌི་ཟན་ཏང་ཆ་སྤོ་ནོག་ལེ། ཡ་ལེ། འདུག་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། འདུག་ཡང་དེ་སང་སྤོ་ས་བེང་པོ་ཆ་སྤོ་ནོག་ལེ། ཨོ། ད་སྤེར་ན་དག་ས་ཨི་ཀ་ནེ་ཡུ་ད་དུ་རུང་བཟོ་ལྟ་ཅོ་ལྷ་མོ་རིག་ཙོག་ཞིག་འདུག་པ། ཡུ་ཙོག་པོ་ཧ་ལ། ད་ཡུ་སྤེར་ན་ཡུ་ཡིན་ན་ཡི་ཕྲུ་གུ་མེ་ལང་གུ་ན་ཡི་ཀ་མཛད་དེ་ནོག་པ། ད་ཡུ་ལ་མ་ནེ་མང་པོ་གོ་ཤ་དུ། ང་ད་ཅི་ཤོག་ཌི་ཟན་མང་པོ་ནོག་ཅོ་གུ་མང་པོ་དུ། ད་ཨི་ཚང་མ་ཡིན་ན་ལག་ཆ་ཚང་ཀེ་ག་དོད་དེ་ནོག། ཨོ་ཟོ་ཟོ་ཡིན་ན་ཚང་ཀེ། ཡིན་ན་ཤིང་ལག་ཆ་ཚང་ཀེ་ག་ཨི་ཚང་མ་ཅོ་ཉན་ནོག། ཨོ། འདི་ཡང་ཨོ་ཡང་ཅི་ལ་ཡང་ཕུ་ཆ་སོང་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ། འདི་ཁྲ་ཅུག་ཆ་སོང་ནོག་ཡ་ལེ། ཧ་ལེ། འདི་ཁྲ་ཅུག་ ཨོ་ཁྲ་ཅུག་ཅེས་པོ་ཧ་ལེ། འདི་ཚང་མ་ལག་པ་ན་འི་ཟུག་གི་ཅོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཅོ་སེ་ཁེ་ན་ཡུ་ལྷོན་པེ་ཀ་མི་ལེ་ལ་འི་ཀ་ཇར་ཅ་མེ་ལྷོན་པེ་ཀ་ཟེར་རིན་ཅེ་འི་ཀ་ན་ཅོན་ཅིག་ཅོན་ཅིག་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨི་ནི་ཀ་ཌི་ཟན་ཅིག་སེ་ཨི་ནི་ཏིང་མོ་ན་ཨི་ནི་ཅོ་སེ་ཏིང་མོ་ན་འི་ཨ་ཟུག་གུན་ཀུན་ཟེར་རེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཁྲིག་ཁྲིག་ཁྲིག་ཁྲིག། ད་ཨི་ཡིན་ཀྱག་ཧ་ལ་ཁྲ་བཏང་སེ། ཨོ། ཡ་ཡ། འདུག་ཡ་ལེ། ཨོ་ལྡེ་མོ་འདུག། ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ད་ཨི་ཁྲ་བ་གུན་ངེ་ཞག་ཀ་ནེ་ཉོ་ཛད་རེད། འདུག་ཡ་འདི་ལེ་ཞག་ཀ་ནེ་ཉོ་སོང་། ཨོ། ཁྱོང་མ་ཡོང་སོང་། ཡ་ཡ་ཡ། ཡ་ལེ། ཁྲིག་ཁྲིག། ཡོ། ད་ང་ད་ས་ན་མེད་པ་ཅིག་ ད་ཡིན་ནོག། ད་མོ་ལ་ཤ་ཀ་ནེ་ཡོང་ན་ད་མོ་ནུ་ནུ་མོ་ཀོ་ནོག། ཨོ་ཡིན་ནོག། ཡུན་མ་ཡི་ཕྲུ་གུ་ན་ཡུ་ཉིས་ཀ་མ་ཁྲོད་དུ་ལྡེ་མོ་འདུག་ཡ། ཡུ་ཉིས་ཀ་མ་ཁྲོད་དུ་ག་ལ། ད་ འདི་ད་ས་ཁེ་རེ་ནང་ཅི་ག་སོང་ད་ང་ལ་མ་ན་ལེ་ཀིར་པ་འོ་ནུ་ཁེ་རེ་ནང་ཨ་ཞིང་གི་ཀ་ས་ན་ཡ་ལེ་ཡིན་ན་ཏི་པྲིང་མེ་རང་ཡིན་ན་ཁེ་ན་ཅ་ཁུ་ཏེ་ཁེ་རེ་ནང་ཞིང་གི་ཅུ་ཡ་ ཞིང་ད་ཆ་ཟེར་ན་ཡ་ལེ། ཞིང་ཀ་ཁུ་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། ཁེ་ན། དེ་ན་ཅེག་དང་ས་ཆ་རི་ཅིག་དང་སེ་དེ་ནེ་ཨོ། ཀྲོན་མ་ལུ་སེ་ནོ་དེ་ཀ་ཀི་ཏོག་པི་ཀ་ར་ཞིག་སྐབས་སེ་བོར་སེ་དེ་ནེ་ཀྲོན་མ་ལུ་སེ་དེ་ནེ་ཡང་པན་ཅེ་ཡོང་སེ་ཅ་ཐུང་ཡིན་ཅིག་ཁར་ཇི་ཟེན་ཅིག་དེ་ཟུག་ ཅིག་དུ་བ་ནོ་བ་ལ་ད་ས་ད་ཁྲིག་ཁྲིག། ཀྲོན་མ་ལ་དུ་སྐབས་དེ་ཟུག་མེད་ཀྱག་མ་ཡིན་ནོ། ཟུག་པན་ཅིག་ད་རུ་ཀུ་ན་ད་ ཡང་ནི་ཡི་ཙོག་ལྡེ་མོ་ལྡེ་མོ་འདུག་ཡ། ད་ཨི་བོ་ཅི་ནོག། ཨི་ཡང་སོ་སེ་འདུག་པ། ཡ་ ཡ་ཡ་ཡ། ད་ཅི་ལོ། ད་དག་ས་ཨ་ཞང་ཉེ་རང་རང་དེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་ཙམ་ཡིན། གཉིས་ལེ། གཉིས། ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀྱང་ཅོ་ཟེར་རེ་ཡིན་ཙོག། ཅོ་མེད་ལེ། ཅོ་མེད་ད་ཕྲུ་གུ་གཉིས་ཀྱང་ཅོ་མེད། ཅོ་ མེད་ཁོང་གཉིས་ལེ་ག་འདུག་སོང་སོང་མ་ཡོང་རོགས། ཡ་ ཡང་ང་ད་ཡང་ཆག་ལ་ཟོ་ལ་ཟ་དང་ང་ལ། དེ་ཡིན་ན་བཟོ་ཡ་དོ་མན་པ་ཉེ་རང་ཡང་སློབ་ཟེར་རེ་གི་ཕྲུ་གུ་ཕྲུ་གུ་དེ་ཟུག་ཕྲུ་གུ་ག་དེ་དོ་སྣང་ཡོད་མཁན་ག་ཡོང་དོ་ཡོང་མི་ནུག་ མ་མ་ཙ་དི་བ་ལ་ལེན་ན་ཡིན་ཡང་བོ་མིག་ཅེས་ཡང་མ་རེ་ཁ་ཅིག་དེ་འོ་ནི་ཡང་ཁོ་ཐར་ཤ་ཅིག་ཆ་ཅིག་མ་སོང་། ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། ནང་ཙ་དི་ཟེར་ཡག་ཅིག་སུ་ཡིན་ཟེར་སོང་ནི་ཡ་ལེ། འོ་ན། ཁ་ཅིག་ག་ཅིག་ཡང་འདོ་ཟེར་ཡ་ལེ། ཁོང་ལ་ ཁྲིག་ཁྲིག་ཁྲིག་ཡ་ཡ་ལེ། ད་ཅི་ལོ་ཡུ་ཅོས་ཏེ་ང་ཏང་མི་ཚེ་ཕུད་དེན་བསམ་ན་ཉན་ཅི་ཡོད་དེ་ནོ་མེད་དེ་ནོ། འོ་ཡི་ག་ང་ཏང་ཅིག་ཅིག་གལ་ཏེ་སྐབས་དུ་ཅིག་ཅིག་ཡུ་ཅོན་ཅིག་ང་མི་ཚེ་ཕུད་དེན་དེ་ནས་ཡི་ག་ནས་ང་ཡོང་འབབ་ཅོན་ཟེར་ན་ག་ཙོགས་ཤིག་ཆ་ཆ་འདུག་ ད་ནས་ཀ་མ་ཀ་ན་ཟུག་ན་རྒྱ་མི་ཚེ་ཕུད་ཅ་ལོ་ན་ན་བ། ཨི་ཟུག་གི་ཅི་ལོ་ད་ང་ཏང་ཡོང་སྒོ་སྤེལ་ཡོང་སྒོ་ཅོས་སེ་ང་ཏང་མི་ཚེ་དེ་ནས་ཀ་ཞིང་པ་པ་ཅོ་ནོག་ད་ཉེ་པོ་ཧ་ལ་བ་ལང་ཏུ་ལུ་ར་རུ་བོ་ལེན་ཅིག་ཡ་ང་ཏང་ཡི་དེ་ན་སྔན་མེ་ཙོགས་ལ་ཡི་ལས་པོ་ཅོན་འདུག་ན་ཅ་མ་རོ་མར་ཉོ་ཅེས་ཡ་ཏོ་ནང་ཐ་ལེ་ང་ཏང་ཁྲ་ཕྲུ་གུ་ཧྲ་སྐྱོང་བཏང་ཉན་ཅེས་འདུག་ཨ་མི་རུ་ཡི་ལས་པོ་ཅོས་སེ། འདི་ག་ནས་ན་ཆ་ཆ་མ་རེད། ཆ་ཆ་མིན་ནོ། ད་དག་ས་ཉེ་རང་ཧེ་སབ་ཅོ་ན་ལྡ་ཅིག་གི་ནང་ཡུ་བུན་མཛད་དེ་ཡི་ཆག་ལས་པོ་མཛད་དེ་ཅི་ཏོང་བཙོངས་ཏེ་ཡོང་འབབ་པོ་ཙོགས་པོ་ཟེར་ན་ལྡ་ཅིག་གི་ནང་ཙམ་ཞིག་ཡོང་འདུག། ད་ཧེ་སབ་ཅིག་གི་ཧེ་སབ་ཚོད་ཚོད་ལ་ཟེར་ན། འདི་ན་ལྡ་སྟོང་ཅིག་ཅོ་ 20 ཧེ་སབ་ཅིག་ལྡེ་ཧེ་སབ་བེ་ཀ་ཡོང་ནོག་ཨོ་ཡ་སོ། དོ་ཅོ་ན་ང་ཏང་ལོ་ 1 གི་ནང་ལག་ 1 ཐལ་ཅིག་ཡོང་ཆ་ནོག། ལག་ 1 2 ཤིག་ཙོགས་ཤིག་ཚུགས་པ་ཡོང་ཆ་ནོག་ཧ་ལ། དེ་ནང་ད་ཅི་ཤོག་ང་ཏང་ཡང་མ་ནེ་གཞུང་གི་ལས་མ་ན་མེད་ད་ང་ཏང་ཡིན་ན་བཟོ་ཁམས་པ་འདུག་གིན་བསམ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ཡི་ལས་པོ་ཟུར་ལ་ཅོན་འདུག་ན་ཁོ་རང་ད་ རང་དུས་ཚོད་ནས་རག་ཟེར་ཅོན་འདུག་ན་འགྲིག་ཆ་ཤ་ཆ་ཙོ་ནོག་པ་ཨ་ལ་ལེ། ཨོ་ཡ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 ། ཡ་ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ད་དག་ས་དགུང་ལོ་ཙམ་ཡིན་ཉེ་རང་། ད་ 60 70 ཆ་གི་སོང་ལེ། 70 ཆ་གི་སོང་། ཀ་ས། ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ད་ཡི་ལས་པོ་ཅོ་ཚང་མའི་སང་དཀགས་པོ་ཅིག་མཐོང་འདུག་དེ་ནས་ནགས་པོ། ཡང་ང་ཏང་ལྟོ་མན་པ་ཡང་ང་ཏང་ཡུལ་ན་རག་སེ་ད་ཡུལ་སི་མ་ནས་མེ་ཅི་ཤོག་ནག་རག་པ་བསམ་མཁན་ཅིག་ང་ཏང་ཡོང་ཆོག་པ། ཀ་ས། ད་ཡིན་ནའང་ཡ་ལེ་ནགས་པོ་ཁེ་རེ་ནང་མང་ཆེ་ང་ཏང་ཁེ་རེ་ནང་སྤང་ཆ་རེ་ཁྱོང་དགོས་ས་ནོག་ཡ་ལེ། སྤང་། འོ་སྤང་ཅི་བས་ཟེར་ན་ད་དོ་ར་སོ་ས་ན་ཁེ་རེ་ནང་ཨ་སྤང་དེ་ང་ནོག་དེ་ནི་མཉམ་པོ་ལྕ་དགོས་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་རི་ལྕ། ཡ་རི་ལྕ་དགོས་ས་ནོག་དེ་ནི་ད་ཡུ་ཚང་མ་དག་ས་གྲུབ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་གྲུབ་ཟེར་ནང་དེ་ནི་ཡུ་ཚོ་ཆ་སེ་ཕེ་ཁེ་ནང་སྤང་ཆ་རེ་ཁྱོང་དགོས་ས་ནོག་དོག་པེ་ན་ཡ་ལེ། ཨ་ཆ་ད་ཡུ་དག་ས་དཔེར་ན་ཡུ་གྲུབ་སྟེ་ནོག་ཧ་ལ། ཡི་ཕི་ལོག་པེ་ཀ་ཉི་མ་བཏང་སེ་འདུག་དེ་ནས་ཀ་ར་དེ་གཅིག་པོ་འདྲེ་མེད་ཙོག་ད་དེ་ཀ་ནས་རྒྱ་གར་པའི་པག་བུ་ཧྲག་ག་ཙོགས་ལ་མེ་ཧྲག་དགོས་ས་ནོག་ཨོ། དེ་ནས་ཧྲག་ས་སེ་ཕེ་ཨོ་རི་རེ་སྤང་ཁྱོང་ང་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་སྤང་པོ་ཡ་ཡ། བཏིང་སྤ། དེ་ནས་དེ་བཏིང་ན་དེ་སྤང་པེ་ཀ་ཡི་ཚང་མ་བཏང་སེ་ནང་ཨེ་ནི་དེ་བཏིང་མ་ཡང་སྤང་པེ་སེ་དེ་ནི་ལྕ་ལྕ་ཡུ་མ་ན་པུ་ར་ལྕེ་ན་བཏུམ་དགོས་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ལྕེ་ན་བཏུམ་སྤ། མང་ཆེ་ཡུ་ཅི་ཅུ་ཅན་ཡ་ལེ་ཕི་ཏོག་ག་ཁེ་རེ་ནང་ཨེ་ནི་ཏུག་ག་ནོག། ཏུག་པ་སང་ཕི་ཏོག་ 12 1 ཚུགས་པ་ཁེ་ནང་དེ་སྤང་པོ་ནང་ཀུ་ལེ་མེ་འབར་ནི་ཆ་ནོག་ཤ་ངུ་ནང་ཚང་མ་བ་རེ་ཡུག་ཁེ་ནང་ཀུ་ལེ་ཁེ་རེ་ནང་ཁོག་སིན་ཁོག་སིན་ཁོག་སིན་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་ཨི་ནི་ཡུ་ཁོ་རེ་ནང་ཚོ་སེན་མང་པོ་ཁོག་སེ་ཡང་ཤ་མང་པོ་ཆ་ན་ཨི་ནི་ཡང་ཁོ་ཡ་ཤ་སི་འཇིག་ནང་ཡུ་ཁེ་ནང་འཇིག་སེ་ནོག་སན་ཨི་ནི་དེ་མེ་ནད་པ་སོང་པ་ཟ་ཡ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། སྤང་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་སྤང་ལྷོན་པེ་ཀ། སྤང་ལྷོན་པ་མེ་སྐམ་ཆུག་ག་ནོག། སྤང་སྐམ་པོ། ཡང་སྐམ་ཆུག་ག་ནོག་ལེ། སྤང་ཅི་ཕེར་གོ་སོང་དེ་ནི། ད་ཁོ་ ཐ་མ་ལ་སྐྱོར་རོགས་ཟེར་རོ། སྐྱོར་རོགས་སྐྱོར་ཆ་ཟེར་པས་ལེ། ནོ་སྟག་པགས་པོ་འོག་པོ་སྐྱོར་འདི་མེད་ནོ། ཐབ་ཚོགས་སྐྱོར་ སྤང་པོ་ཡ་ལེ། ཡ། སང་མི་ནང་ཨབ་ཅིག་ཡ་པ་སང་ཁོའི་ཚད་པོ་ཚད་དང་ཁོ་མེ་སྐྱེ་མེ་འབར་རིན་ཆ་ནོག་པ་ལེ། བ་ཅི་ན་སྐམ་པོ་ཡིན་པ་སང་ཡ་ཡ། ཅེ་ཀ་ན་མེ་ནང་པ་སང་ཡིན་ནི་ཨ་སྤང་པོ་ཁེ་རེ་ནང་ཀུ་ལེ་མེ་འབར་ཆ་ཚོགས་སང་ལྕ་ཁེ་རེ་ནང་མེ་ཚན་ཁ་ཏང་ཨ་ཀ་མ་ཕོག་ག་ཁེ་ནང་ཀུ་ལེ་ཧིད་པོ་དང་བ་རེ་ལེ། སོང་པ་སང་ཡུམ་སི་ག་སོང་སེ་ཁོ་ཚོ་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དཔེར་ན་ཡུ་ཡིན་ནོག་ཧ་ལ། ཡུ་ང་ཏང་མེ་ཧྲག་ཅ་ནོག། མེ་ཧྲག་ཅ་ནོག་ལེ། ད་ཡུ་དཔེར་ན་ཡུ་ཡིན་ནོག་ལྕ། ལྕ་ཡིན་ན་ལྕ་ན་སྤང་ངོ་ལྕ་ནང་ཨི་ཀག་ཙི་བོ་ང་ཏང་ཐུག་བཅུག་སེ་བཏང་ཅ་ནོག་ཡ། ལྕ་ཨི་ཐ་མ་བཏང་སེ་སྤང་པོ་ཨི་ཀ་བཏང་ཅ་སྐྱིད་ལོ་བཏང་ཅ་ནོག་ཅི་ནོག། སྤང་པོ་ཐ་མ་བཏང་ཅ་ནོག་སྤང་ཐ་མ་ན་སྐྱོར་ཅ་ནོག་ཅི་ནོག། སྤང་ཐ་མ་ལ་སྐྱོར་ར་ནོག་ལ་ཀི་ཀི་ཆུ་ཟེ། ཡ། དེ་ནས་དེའང་དེ་ནས་ལྕ་བཏང་ནོག། དེ་ནས་ཡུག་མི་ལ་ལྕ་སི་ག་ནོག་ཡ་ལ། ཡ། དེ་ནས་དེ་ལྕེ་ནང་ཀོ་དེ་ནས་ཀག་ཙི་ཚང་མ་བཏང་ཅ་ནོག། ལྕ་སི་ག་དེ་ཡིན་བཏང་ནོག་ཡ་ལ། ཡ། ད་ལྟ་ཡིན་ཚང་མ་ཡུག་སི་ན་ལྕ་སྐྱོར་ར་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ། ཡིན་ཙག་པེ་ཡང་སྤང་སྐྱོར་རོགས་ཟེར་རོགས་ན་ཀོར་ཀོར་ཅོ་སེ། ཡ་ཨི་ཟོ་ཧ་ལ་ཁེ་ཏོག་ན་འོ། ཉམ་པོ་ཡིན་མི་ཤ་ཤ་ཅོ་སེ། ཁྲིག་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 ཡ་ལེ་ཡ་ཡ། དག་ས་ཡི་ཚང་མ་ཀ་ལ་བར་དོ་སོང་པ་སང་ཁྲུང་ནི་འགྲོ་ལ་ན་ཚིག་ཅོ། འོ་ཨ་སི་ལ་སི་ལ་ཨ་སི་ལ་སི་ལ། ནི་ང་ཏོག་ག་དི་དྲུག་ཅིག་ཡ་ད་དྲུག་བདུན་ཅིག་ག་མི་ནི་ཕིང་ང་ན་མ་ས་ཏེ་ཚ་པོ་པོ་ར་ཚ་རེ་མི་ནི་ཡ་ལེ། ཁྲིག་ཁྲིག། ནི་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཡ་ང་འདི་སྟེང་པོ་ན་ཅོ་སེ་ནང་། ད་སོང་སོང་། ད་ཨ་ལ་ཁེ་ནང་ཚ་ལེ་བཏང་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ཚ་ལེ་བཏང་མཁན་པོ་ལ་ཡང་ཁེ་ནང་ཡང་བཙོ་དགོས་ས་ནོག་ལེ། ཡང་ཚ་ལེ་ཟེར་ཅིག་ཡོང་ཅེས་ཡུ་ལ། འོ་ལེ། ཡུ་ཡང་བཙོ་དགོས་ཤེས་ནོག། ཡང་བཙོ་དགོས་ས་ནོག་ལེ། ལགས་སོ་རེ་ཌི་མེཌ་ད་འགྲིག་སེ་མེད་ནོག། ཡུ་བཙོ་སེ་འགྲིག་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ། ད་ཡུ་ཚ་ལེ་བཏང་སོང་སོང་། ཡུ་ཁ་གྲངས་བཙོ་བ་པོ་ཡུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡུ་ཡ། ཡུ་གོ་ད་ནོག། ཡ། ད་ཡི་མར་པེ་ཀ་ཁེ་ནང་ཚ་ལེ་ཡོང་ཅེས་ཚ་ལེ་སྐོལ་ནོག་ལེ། ཡི་ཚོ་ཡི་སྐོལ་པ་སང་དཀར་པོ་དཀར་པོ་ཆ་ཅེས་ཡ་ལེ། ཡ། ཡི་ཡང་འདུག་ཁེ་ན་ཡང་སྤང་ཡིན་ན་ང་བཏུམ་སེ་ཡང་ལྕེ་ན་བཏུམ་སེ་ཡང་བཙོ་དགོས་ཤེས། ད་ཡུ་དོན་དག་པོ་ཐང་མ་གཉིས་བཙོ་སྐྱག། ད་མ་ཡུ་ཚེར་པོ་གཉིས་ཨ་འོ་ཀེ་བཙོ་ལ་ཚེར་པོ་གཉིས་བཙོ་དགོས་ས་ནོག། ཡུ་ཡང་ཚེར་པོ་གཉིས་བཙོ་ཆ་ཤ་ཚེར་པོ་གཉིས། ཚེར་པོ་གཉིས་བཙོ་དགོས་ས་ནོག། ཨ་ཆ། ཡུ་ཚེར་གཅིག་ད་ཡུ་དང་པོ་གཉིས་སོང་ས་ནོག། ཡུ་ཚེར་པོ་གཉིས་སོང་ས་ནོག། ཨོ། སོང་པ་སང་དེ་ཀ་ལ་བཅོས་པ་སང་ད་ས་མི་ངུ་ནི་མ་བཅོན་ཅེས་དུ། ད་དེ་ནི་ཡུ་བཅོ་ལ་ཉེ་པོ་ལྕ་ཉེ་པོ་དགོས་ཤ་རག་པ། ལྕ་མང་པོ་དགོས། དུད་འགྲོ་ར་ལུག་ཅི་ལོ་དུད་འགྲོ་བ་ལང་དེ་ཟུག་ང་ཏང་ཧྲལ་ཏེ་མི་ནི་ངན་ཅ་མ་ཨ་ལ། ལྕ་དགོས། ད་ས་ལྕ་ཀེ་ན་སོང་ཀ་ནང་མ་འོངས་པ་སང་སྔན་ལ་ ཁོ་ཅི་ལོ་ང་ཏང་དག་ས་རྡོ་སོལ་ཡོད་ཀྱག་པ། རྡོ་སོལ་ལེ་ན་བཙོ་ན་ཅི་ཆ་ཆ་ནོག། རྡོ་སོལ་ལེ་ན་ངན་ཆ་ནོག་ལེ། ཡང་ད་ཡ་ལེ། མ་ཆ་ཆ་ནོག། དག་ས་ ལེ་དག་ས་ཁོང་ཁ་ཅིག་སྐྱོང་སེ་བཙོ་ཏིག་འདུག་ལེ། རྡོ་སོལ་ལེ་ན་ཨ་ལ། རྡོ་སོལ་ལེ་ན་བཙོ་ཏིག་འདུག། དག་ས་ཡི་ཨི་ལེག་ཊྲིག་གམ་བཙོ་ངན་ བཙོ་ངན་འདུག་ཟེར་ནོག། དག་ས་ཨོ། ཁོང་ཁ་ཅིག་བཙོ་རུག་ལེ། འདུག་ཨ་ཡང་ཐབས་ལམ་སོ་མ་རག་ག་ལ་དེ། ཐབས་ལམ་རང་སོང་བ་ལེབ་ སེ་འདུག། ཡིན་ཅི་མིན་ཅི་ཡང་ལྕ་བ་ལང་ལྕའི་ཕེ་བ་ལང་ཧྲལ་དགོས་ཤེས་ཟེར་བ་དང་ཡང་མེད་དེ་ནོག། ཡང་ཁོ་ཅི་ལོ་ང་ཏང་དུས་སུ་མེད་ཡི་ཟུག་ཐབས་ཉེ་པོ་ཅོན་ཙམ་འདུག་ཨང་ཅོ་ཅ་རག། ཡ་ཀ་ས་ཀ་ས། ཐོལ་བདེ་མོ་རག་ཡ་ལེ། ཡ་ཀ་ས་དེ་ནས་ཨ་ཞང་ལེ་ཇུ། དེ་ནས་ང་ཞེ་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ནང་ཚང་མ་དེ་ནས་ཡང་གནས་ཚུལ་དེ་ནས་ཡི་ག་ནས་བཅོ་སྟངས་བཅོ་ལུགས་སི་སྐོར་ཚང་མ་དེ་ནས་རྒྱ་ལ་ཧ་གོ་ནས་སམ་མག། དེ་ནས་དེ་མོལ་ཆེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཞིན་ཡ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ། འོ་ལེ། ཡ། Cold stone steps, bare feet climb, breath like smoke in the blue thin sky. Prayer flags fade in the highland wind, color on rock where the roads all end.